በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 8 ለሰኔ በዛቲ ዕለት ኮነ ተዝካረ ቅዳሴሃ ለቤተ ክርስቲያን ዘእግዝእትነ ማርያም ድንግል በክልኤ ወላዲተ አምላክ ዘዕውቅት በኀበ ነቅዐ ማይ በኀበ ነቅዐ ማይ ዘውእቱ ምሕጻብ ቡሩክ ዘአንቅዐ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት አመ ንግደቱ ምስሌሃ ውስተ ምድረ ግብጽ ወጊዜ ተመይጦቱ። ውእቱኬ እስመ ለዮሴፍ ጻድቅ አስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ወይቤሎ ተንሥእ ወንሣእ ሕፃነ ወእሞ ወሑር ውስተ ምድረ ግብጽ። ወነቂሆ ዮሴፍ ተንሥአ ወነሥኦሙ ለሕፃን እግዚእነ ሎቱ ስብሐት ወለእሙ ወለሰሎሜ እኅታ ወሖሩ ውስተ ምድረ ግብጽ ወነበሩ በህየ 3 ዓመተ ወ6 አውራኀ እንዘ የዐውዱ በውስቴታ ወውስተ አህጉራት ብዙኃት። ወእምድኅረዝ መዊቶ ሄሮድስ አስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ካዕበ ለዮሴፍ ወአዘዞ ከመ ይትመየጥ ኀበ ምድረ እስራኤል። ወሶበ ተመይጦቶሙ በጽሑ ኀበ መዓለቃ ወእምህየ ኀበ ሀገረ መጣርያ። ወይእቲ መካነ ምሕጻብ ዘአንቅዐ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወይእቲ ሀለወት እስከ ዮም። ወይመጽኡ ኩሎሙ ሰብእ እምኩሎን አህጉር ወእምኩሉ ዘመድ ወይስእሉ ኀበ እግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ወይትሐጸቡ እምነቅዐ ማይ ቡሩክ ወየሐይዉ እምኩሉ ደዌ ወይትባረኩ እምይእቲ ቤተ ክርስቲያን ዘተቀደሰት በዛቲ ዕለት። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ዘኀረያ ለእግዝእትነ ወአፍቀራ ወረሰያ ወላዲቶ በሥጋ ወዘበእንቲአሃ ኮነነ ዘመደ ወአቅረበነ ኀቤሁ ወረሰየነ መዋርስቲሁ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወይዕቀቦ ለነፍሰ እኁነ ገብረ ሕይወት ወይዕቀባ ለአመቱ ወለተ ጻድቃን ለዓለመ ዓለም። ሰላም እብል ለቅዳሴ ቤትኪ ሕንጽት ኀበ አንቅዐ ወልድኪ ማየ በረከት ማርያም ድንግል በስምኪ በቁዔት። እስመ ይትወሀብ ለዘጸለየ በኩሉ ዕለት ሠናይ ሀብት ወፍጹም ፍት። ወበዛቲ ዕለት ኮነ ተዝካሮሙ ለ1002 ሰማዕታት ወተዝካረ በዓሎሙ ለአባ አትካሮን ወአውሎጊስ። እግዚአብሔር ይምሐረነ በጸሎቶሙ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም አሜን። ወበዛቲ ዕለት አዕረፈት ትምዳ እሙ ለሮማኖስ። በረከታ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም። ሰላም ሰላም ትምዳ ወውሉዳ ሮማኖስ ወእሙ ዘተካፈሉ ክበዳ ጽሑፋነ መልክዕ ወስም ለኢየሩሳሌም በዐውዳ በደመ ስምዖሙ ይትሐበዩኒ እምዕዳ በእንተ ኃጢአት ወጽድቅ አመ ይከውን ፍዳ።